Ang muri bla bukha, obani bula jaya kha dinla. Odehe, nini ang basi surprise. Era dongma, ode. Bai re, buno, hasong mane. Are? Juthai, ani bumu Suraj Joy Daolagupu. Dubis vlog YouTube hala, sabo Facebook hala, ani bumu jan dong ba, ma sala nang sala. Kurang la, mulai ni kurang la jaya, diskala, ansaha, kerabar obani. Welcome to this channel. If you like what you're hearing, please don't forget to hit the bell icon to Juthai, good morning, juthai khrip khebo. Odehe, jini la ang, ole ning phaibin dukha, hapta sini yahon ha. Ode jini thangina ba planning jakha, Haflong ha. Haflong ha mane jini nisi ani ibu thumbnail ode title haning nisi thamai nekha. Odebani pura details start suhaya kha. Odehe, jini ang Sunday bani, jani garden thangma. Odehe, ibu jakha, are Thar, Thar mane, Thar gari ya, bridge khade, era Thar khabani, Thar gari. Thar ha, ang miya baoba la, ang 6 baji berang baigong baoba mu, skhabo dini ang kisa makan jiba ba, ma salai ba deri jara da, 7 baji ang ha, obani, thangla nang, skhabo lin, ma phai nang, ode baoba bo ang, ibu mai kha ang sek phai ma, ulba nisna ang khnari nang, dini voice bidi jadu jaya, ukhal le jadu jaya. Ani voice bidi phai, bidi phai ya, bidi la ang, bidi la musi sama, odebani, gari ha, ang si khang dang ise, gari bidi phai da, ora khna lai na. Miya sarin somai jang ang na kajao nilai ibu ni ma jadu. Ibu khe ang thaisla hongwar ora haning samri ba bis thaka jang. Odehe duha phaiba jang boksi ibu ni singli jam kha. Obani thaisla nilai gaba si khil lam khe ka langma. Sala. Tola agar spai kha, Diyung bridge ora ha, odehe location smalai sikhala, ejang den jama nang re, odebani, era ha gari bathoi dang hi, era phang lugurao khe phone la ba, busi duha phaiba sal lai saidu, odebani ani ga, ehong idila, jaba sithar khala ma haj mes ra haj jabani, odebani, bukhi duha phusi, jia phsa bai ma, ode lugurao phaibani, ehon olini, goro lai phainang, chaidao phaiba spai na phaiba ha jumla, odebani hamsin ang kamang la hajar khe. Mulai nang ros peter da, odehe lama nang phaiba lama koron da, ijin de jing ba sira phaiba, odebani, romai do thangna. Kere bo ros peter da, odehe, duha ang bo thangma ora ha. Ni de brand box wai sibokho, wai bo atom brand se. Wai ham sa ya so ba. Sibok agi de pura thoksiba, cancel jagat se, nan thoksiba ni ule. Lugurao jang thokslem nan da hato tola na. Soba dole. Ani soba de khinya. Soba re jaya ban. Brang malai, na langma. Brang ma. Waira dering jang, brand block mongsa do. Ibu mong beli kg laba? 10 kg laba. 10 kg na? Ise de, nana sincere mande, sala do. Nade, bel giri jabalen jala do. Toro jai sungsa do, har baga time bola ba bo. हाँ, कौन सा ज़्यादा सब्सक्राइबर है उसको September ha content creators meet salaiba, or odehe jing total jini 26 phaiba, busi ba. 2020 ani ang start khlaikha. 2020 April lockdown ha ang start khlaijenba first. Ang ili baoya je ang YouTube khlaidada phuisa khamaima. Ultimately 6 years back, 6 years kang ha, 6, 7 years kang ha. 21 September nising ang YouTube start khlaiba. Boni sgangbo chak chu reels basam chu slam baidu. Ode chak chu se de. Ora mulai khrip bo reels share khlailaidu gang. Khaja ladu se de mulai ekdom khrip bo status de naidu. Vlog slamdu. Indo ise behan sini nisba nunaidu. Amba sanjar. Mari ila ke jabadi, ila ke jakat kanen, koi bala tabadai jang. Odehe duha jing Chondon Kemprai jang hambai songma, bede skala, obo phanang rayaba, ambo khuru rayaba, odebani ginjang khabai rada, hambai songma. Skabo jengga mina slaiya, chicken songma chicken. Samlai songbala, ani jima jai thokha, thok lalu sing tharanda. Lusin drum nela. Duha ang soro jaine, masi, first ang hajai bani, rijab jana, bokhe rijab khlai rema, phanthao mosai, khaoyaba, yaoduya ban khe, bu rijab khlai jaha de. Khana jang majang yabadi, khaja khaja dongnaidu, mini mini dongnaidu. Ainda phari yabadi, jalang thangba mithiya, maising phaiba mithiya, dangi phailadu. Sohai, phanthao khaoba, yaosabi mosai khaoba, yadongbi, har sabi bani. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। Odehe dini era phaiyarao khela ang la sijang la hosa ma koron lai riyakho, odebani duha ang saosi saosi khe koron lai rana. First, ibuni channel khela naimai dunai bara skabo dothe ang bola jaba. Ani channel ni bumu de Shahrukh Vlogs. Sare ibu jang la two time jaha koron laiba, skabo ang ibuni channel ni bumu blong langba, ibuni sorry sadu bro. Musia, musia. Ode asli nin channel bumu la bedehe. An bum ne side Pharba Vlogs, ani channel bum de side Pharba Vlogs. Bokila ang nani mitsi sumi sani dus kaba hausi gini mitsi erla fre, odebani, bedani channel ni bumu gitsi ragala hono. Ani channel ni bumu la, an bum jang ne, Jyotish Vlogs. Ang la chebo, ani sembong la Jyotish Bodosa. Maibang. Ani hajaiyaba la, ang la jaga la Khejurbon, Kalachand Khejurbon. Ode duha la ang la Maibang. Damde ora jadu. Juthai, ani bumu Suratjoy Daolagupu. Ang Diyungbra ni. Ode ani YouTube channel bumu japhra Suratjoy, SURATJOY. Ode Facebook ha bo lening, SURATJOY. Ode Instagram ha bo lening. Khrip ha bo lening. Ode jini ani vlog khe nisibo support khlai, like and share khlai. Jini ili young age ha mane, ili mane talented mane khrip juju ringdar du, bor jabba ringdu, muri damba bo ringdu. Ode dibo bo bangkha ole singya. Ang hamsining kha hamjaodu bani. Nisibo hamjaoma nangre. Ani saba de. Help khlaima nangdu ro ole khe hisab de. De, thank you so much. Juthai. Ani bumu la Chondon Kemprai. Nolai la Hajong Gajamni. Oh, Hajong Gajamni. Odehe dini, jing miya jaya khe garong khe sanang, miya la muri damma, amga dong, ri khlaima slaiba, skabo jina ning muri blau kha situ na? Oh, bo ang muri blau bukha, obani bula jaya kha jinla. Odehe, nini ang masi surprise. क्या बोला तूने? Ole rima, lama ne ang labudu, bokhe ang dong nini ya phama. Yo, nujakha. Ira dongba ho. Yo. Ira dongba, bre. Bai re, buno, hasao mane. Are? Imu. Ibun baraba, mane gamang naigan isi tu, ne na jinis. Ibu jabukha, mimu. Ike ang na jini buan riba skade. Ana la muri dong, skabo ang damma bo ringya, skabo noha dong lado gise de, mimu giri. Odebani khlai dada, bola muri dambaidu odebani, bona la so dong mase. Doctor, pharmacy a khamyarao nala, muli la dong, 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 odlai neng, muri damyarao nala, ila bala dong mase, odebani angbo. Bona jema haba, laburibani, hamsining hamjaoma, khajaoma, ning sang ning thangphalangthing. Odehe bubo, adam nai balai skala, sang salai, sausring, musring, uli nuya, bedi skala, jalairao habo uli jadu bo srang la mitsu mithiya, sabo jalairao habo chamru jadu ne. Obani bula khamba habo taura kharsi khama nangdu. Nangse. Mohon gumu jabalai. Gari ha phaiba habo thui phailaba khajaosi. Odebani bokhe uli dukhu jasi jasi skabo jane phrang ha gari phaibani khlai bokhe bo ang hamsining khajala ha sade. Angbo ningkhe era ha gajai mamphrang jini phaiyabala ningse jaino thongnaidu. Gibin la, uli sisi jainaiyaba hisab maya, ningla thimsala Umrangso area glaidu, ora mamphrang Haflong a soiba, bubo gari basa bike a phai dada, odebani khlai angbo hamsining hamjaolaha. Khaja, khaja, mini, mini, nagarao pontho daina. Khaja, khaja, mini, mini, malarao juga baina. Hasaomani dima judi. वो गाना को अभी गाना। Duha girik ni gan mas girik mai girik duha bur jaba khna dare mai ne obani nisini khnarire ana. Rock gan skabo yam ke hor nem khna da bai na. Ai blai bini Chondon. Duha girik ni gan kran rajabma khe khnamane rajabba khnamane khrip bo era harba sar khami harba yama khami jondu. Pure ang sar khami jondu. Mo jondu ro? Jondu jondu ang bo. Kar khnama na? Ile ba gan bo khnaba gire ba gan ni to khnama ore nisim khnarima. Everyone! तेरे बिना अधूरा सा मैं सपनों में तुझे सजा लूं, दिल की हर बात कह दूं, जल्दी आके गले लगा लूं। मिलने को बेकरार हूँ, दिल से तेरा प्यार हूँ। कब आओगे तुम सनम? रोज तुम्हें याद करता हूँ, दिल से धड़कन सुनता, तू ही है मेरी मंजिल। रातों को संवारने दो, सपने हसीन बनाने दो, जल्दी से आ जा। तेरे संग जीने दो, साथ तेरा पाके मैं काम। हर लम्हा तेरी बस ख्वाहिश, ढूंढे तुझको ये नि-, ओ बेकरार हो, दिल से तेरा प्यार हो। कब आओगे तुम सनम? Khurang la, malai ni khurang la jaya, bedi skala, ansa ha, karabarao bani. An khurang phra. Dimasa channel ला बेस बेस दे रहा है guys, आप देख सकते हैं। An ansa karabarao bani khlaihi. Malai jang yungsima si soka. Duha hadu sara yungsima bai ko bala bring bala. Ulima si soka. Odehe ani bun channel ri odehe. YouTube a join jabala 2021 February 20 khali ang join jaba. Odehe ang join jaba ha. First adin ulit siri aba jakha. Prop channel. Prop channel jakha nolai bahari. Ode ansa bang lugu. Odebani. Hisab de, usi jiba gorong nahi, boli sere aba. Odehe, ang la uli baji baji thaila, ang la uli video sa phalangya. Ang la khali jare traditional muri damdu, muri dambe hato hato jo. Odehe, prai damdu. Odehe majang jin khe hato hato rajabdu. Uli sini ande. Uli si ang gibi. Grau si ha, ja an grau khe ang era ni. Juthai. Talent ke bufno. Ni video kala majang ni. Phanthao khaila bede gili du, duha se gili masi. Borja phaila majang jini la iya. Mane jing jini la majang jini skala mane na na sima. Majang jini skala hamjaole bari jai dong, odebani jini la daori thuro. Mane duma sangkro laiba odebani, bukhi daori thuro rikhe jaori ama. Hai jini ni seraoli. Oh my God. Basaya. Jini ni horoli bohora. Daorili thurao ja khamboron khamaiba. Hai jini ni seraoli. Basaiki. Gajaoni basaiki, gajaoni basaiki, maikha rao baoladu. Guphuni borki jing maikha baoladu. Hai jini ba daorili thurao de. Hakhuma hagibi janaidu, jikhuma jigibi janaidu, jinini gajaoli basaiha, khamphala e garangsi khamini, jisimai khisabu jilaikha. Jini seraoli basaiki. Gajao ja ang soina mainang ya baoladu bibirao. Thank you. Juthai. Juthai. Oh my, ai blaibi, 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 blaibi. Ode ebo jakha, ebo khela khrip bo tharmaidu, ang thana tharmaide aro bang bikho. Odebani jini basaiha phaida ning bede bede jakha ebo khe thaisi thagen sira para sira. Tharmai de tharmai duna tharmai le, so khaplung le tharmai duna pla. So, hamsin, atsma. Samman ni grao na. Doro le khama ha, khama de, lengdoro se. Lengdoro se, dungi dungi se. Rest la, bai sabde. Comfort zone. Jumna tsma ko, on ning thalja ha. Kyo phai lega, kyo gong lega, kyo phai bele, ni kyo phai bela. Kyo jang phai dada, to kya da, khamlai dada, jarni baothai khe sirilaikha, sijurulaikha, kyo thanglaikha, mithilaikha, kyo bo ja na. Odehe duha la makham jilaima, khrip bo khlai maikha. Ode jang duha ang abi thu khe sinanang, jini ni program ni sibidi bija jaokha, bo khe thaisi thaisi siri. Ni program ha jaokha, makham jiba salai laidu, khrip bo phaikha, bo khajakha hi. Ansarao jasing, rado erao jasing, senior rao bo khrip bo jini program ha phailaikha, hamsi khlailaikha, khajalaikha, milaikha, ode duha jing makham jilaima salai laidu. Daning daning muslam phalanang, thilaikha jing, ili ning sasa thikha, bo da jing nakhlailaikha, ko daning daning nakhlai khala, dida dada bo khlai phalangna, ar content creator rao bo mane bo add japhalangnang, debo grao thilaikha. Ode channel ni bumu khe sa kho? Ang la Dubis Vlog YouTube ha la, so bo Facebook ha la ani bumu jang dongba, ma la sala na. So listening. Ode buni nini nadi jangkha? Dimasa channel. Dimasa channel khe bo khrip bo subscribe khlailai. Bo masi talented se jini Dimasarao ni bising ha, ili yang jang hi bo jini dara phara khe rajabthai jini majang jini rajabthai sine jini na. Bo khe bo bo haigerya, lasi bo phurikha, vlog bo slam khala, bo jar dang bai jiba khe bo haigerya, ar bo jarni cultural Dimasa ni bo khe bo bo haigerya, hamba, bahut hamba se, uli slingba. Sling phuba, rajab phuba, hem sling dubi jing singha so, bo na masi talent dongba, bo rajab phudu si, ang bo video upload khlaikha. Ode bo khe bo share khlailai, sgang thangsing. Bo hi ang asa jaladu khe, dan dan bo rajabba blai dao singkho. Let's see. Thank you, ode sirbani. Dei, dei, dei. Ode ejang de, bokong jon jibara jadu. Ode. Ani bumu la Anjana Hojai. Ode channel bumu bo Anjana Hojai ni. Facebook, Instagram khe bo Anjana Hojai ni. English ni. Ani bumu la Krishna Khersa. Channel bumu olei ni. Ani channel bumu olei ni. Krishna Khersa ni. Makham jima salaibani gabang la interview laya ha. Ode ejang de dong kho olei ni. Abi, pida. Ani bumu la The Hill Girl, asli bumu la Alisha Nunisa. Ani subscriber ode bangba de bangya. 2.28K sin janaidu. Odehe jini era phai gabang hamjaolakha. Bo Dimasa channel khe jini first time grongba. Ode siska hani siska jini video habo siska nunaikha. Bo gana rajabba blaibi. Jini Dimasa ni grao gana rajabba blaibi. Ode jini yang yaba duha youth sarao ode gana rajab. Yaba slingya, ang gini ham dong, hamsa mari ladu, video, duha ang video viral jama, thide ang sure ang guarantee ridu, video viral jadu, thide. But next tha, ang asa jaladu ki next, jini Dimasa ni bili YouTuber jang get together, ar jadao singkho, jing la jing sab shooting program la salaiba, next tha jing idao hi ar slam phalangnang. Thank you, thank you. So हमारा जो डीजे ब्रेन है वो अभी पहुंच चुका है इस शैमकोर कॉटेज में। So please welcome our the only one of Dima Hasao, from Dima Hasao, DJ Brain. आप लोग नहीं नाचेगा तो डीजे भी नहीं बजेगा। अरे, माथा। Yes. सब भी एक तो नाचने लगेगा, हाँ। आप लोग का पैर हिलेगा, आप लोग का हाथ हिलेगा तो ये बॉक्स भी हिलेगा। चलो। Rete, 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 junda angkhang badi hathai jang. Saulai mini sunai, mini sunai ko ang gurui baonai, suna gurui baonai. Tau moina baidi, dini karang ko. I love you, mini sunai ko ang gurui baonai, suna gurui baonai. Abu da semenzang. Semenzang. Aduh, ya. Jumaya nang ne bese kho, jumaya nang ne bese kho.